Kata sabar. Hah? Dia bilang, "Eh, ada musim sekarang, musim." Musim apa? Eh, musim suanggi. Hah? Eh, ose tadi bukannya ajak katong datang terang-terang, ini su gelap-gelap la se ajak katong? Bet bilang ose kata katong pi sore-sore, ose ajak katong malam. Ose, malam-malam bagini setan banyak. Ose lai bukannya bilang tempo-tempo. Ose sandiri bilang beta katong baku dapa malam. Jang baku dapa malam-malam bagini. Hah? Barang? Baku dapa siang, supaya jang rasa dingin, jang taku suanggi. Tenga malam bilang katong baku dapa. Se yang salah mo bilang beta. Apa? Malam apa? Ose ni nanti siang tarang ini ose bilang kata malam. Oh, se bilang malam barang kacamata hitam. Oh, kacamata hitam, beta kacamata hitam, makanya se bilang malam. Beta terpancing lai. Lanjut. Oh, seng usah marah-marah, Ting. Beta panggil sini, sini. Beta mau bilang par ose, ketika suatu daerah menghadapi suatu konspirasi, ya, yang dikalkulasikan menggunakan kalkulator. Ini bahasa tinggi. Iyo. Ini orang-orang sabarang seng bisa bicara di sini. Bisa. Beta bilang ose, ketika ada konsentrasi, konsentrasi massa, maka di sebelah sini pasti ada konsentrasi polisi. Iya, sehingga menimbulkan kontrasepsi yang dikalkulasikan. Ya, dengan menggunakan kalkulator. Iya, memang gila, memang. Ini bahasa, ini bahasa tinggi. Bahasa tinggi. Susah. Ketika katong orang berpendidikan, melakukan suatu pembicaraan, ya, di situ akan terjadi perpaduan antara education, yes, transformasi, yes, reformasi, verification. Ya. Tuhan, ini susah. Orang-orang sabarang seng bisa gabung sini. Ya, calon kemarin dulu itu belum bisa. Belum bisa. Tolong ya, tolong. Permisi. Panas bingit, bro. Sorong-sorong kamari sini. Seng deng beta, barang beta seng cocok mo bicara-bicara gaul. Sekarang bilang apa? Panas bingit. Bingit? Oh, ose kanal dia? Hah? Kanal? Sapa? Oh, Endek, jang se eksen deng kacamata la se seng kanal manusia. Tolong, eh, tolong, please deh. Apa? Oh, iyo. Ose nama Emus. Emis. Oh. Apa? Jakarta, lo mau datang apa, mau rasa? Wah, nah pung gai la apa. Itu Betawas. Eh. Masa gaya sok, gaya, gaya. Bukan, gaya. Ose, ose yang biking apa sini? Ose. Weh, Endek. Se deng se pung action pakai kacamata lah. Aduh, oke, Pit. Beta lain. OMG, hello. Ini sora dua kanal katorang apa? Eh, ose bilang apa? Ose bilang OMG, hello? Ose, ose. Heh, please deh, tolong. Kalas. Oh. Mulai bawa bohong. Pancing beta deng bahasa gaul. Ada 2 hari. Ini kenapa kamorang dua mode macam bagini? Kamu dua galau, mau marah-marah beta. Bukan, aduh, capek deh, hari ini galau. Capek deh. Terus masalahnya apiks? Hah? Apiks, diam, Bapak. Hah? Apiks. Apiks. Apiks deng ipiks. Kita nggak tahu kenapa mau tangan beta satu apel. Ini kayak orang bodoh begitu. Ini kamu dua bahas apa? Eh, ipiks apa? Ini apel. Eh, ini gecawas. Bodoh. Apa? Jambu biji. Eh, bro, bro, please deh, tolong hargai beta penampilan, eh. Tolong, tolong, tolong. Karena beta nih anak gaul. Eh, ose seng bisa gabung di sini. Pembicaraannya beda, ose paling bodoh. Hah? Ketika. Eh, ini sarandua bicara apa yang beta bisa gabung? Ini di sini nih katong bahasa tinggi. Hah, iya sih. Ketika bahasa tinggi di sini tuh, bro, gabung deng bahasa gaul, masuk, bro. Oh, nyambung, nyambung. Seng bisa, seng bisa. Eh, ose balik. Seng mungkin ose bisa gabung. Karena di sini pembicaraannya pembicaraan sadis. Seng percaya, ose tanya dia. Hah? Sadis deng seram. Ketika ose mau, hei, stop! Intinya kalau beta bisa bahasa tinggi, saya bisa gabung. Saya bisa. Oke, baiklah. Tunggu ose bahasa tinggi baru gabung di sini. Oke, fix. Oke, fix ya, bro. Fix, fix ya. Fix, fix. Oke, kalau ose fix. Mau pi kamar mandi, ose fix. Fix. Tunggu beta, bro. Sabar ya. Katong sabar. Bisa. Bicara deng katong musti butuh concentration. Butuh concentration, bro. Yes. Hah, anak muda itu dia mau bicara tinggi deng katorang. Seng bisa, ini bahasa tinggi. Pertama, orang itu seng bagus. Bukan, hah? Bukan seng bagus. Iya. Kedua, anak itu dia paling pambodo. Bodoh. Terus bilang orangnya, dia bilang ini rahasia. Iya. Waktu pembagian otak, nah, ana itu dia datang terlambat, dapa otak muli. Satui. Satui. Satui, ana dapa otak paling sadiki. Masa satui mau bicara bahasa tinggi deng katorang lai. Weh, bro. Sapa yang suara tuh? Weh, bro. Weh, beta di sini, nih. Orang bilang beta musti bahasa tinggi tuh, lah beta su tinggi ini, nih. Tuang ampun. Bahasa tinggi bukan musti di atas situ. Ada di depan. Dua ni seng jelas, kutokot akang bahasa tinggi bodok ni. Biking sampe beta musti nae model macam bagini. Lah, skarang beta mo turung bagemana? Oi, broken! Mari, ayo, beta tau nae, mar beta seng tau turung. Ayo, mama e. Oi, broken! Bro! Beta takut bingit. Ayo, beta tau nae, mar beta seng tau turung.